Bubu ikele lumingu ya 20 ya mvu B. Na lumingu ya bubu beto kele kufula, na kuyindula, na kusamba, na kutala, na kukota na mozindo ya kabu yayi ya 6 ya Santu Yoane. Yezu kele mampa ya zulu. Yezu kele madia ina kele kukatuka na zulu. Yezu kele madia ya kieleka, yandi kele malafu ya kieleka. Nsangu ya mbote ya bubu kele kutwala beto na kukota ya kieleka na maswekamu yayi. Ye kansi na kukota ya kieleka kieleka na maswekamu yayi, mukanda ya ntete ya bubu ikele mukanda ya Bingana. Na mukanda ya Bingana, nkento kele kubaka luse ya Nzambi, yandi kele kulamba madia, yandi kele kubingisa bantu na kupesa bo madia ya ntomo, madia ya kitoko, madia kele kupesa santé, madia kele kupesa luzingu. Bampangi batondama, na ina nde malungalala mene kukuma bonso mfumu nkento yayi ikele na ntima ya kitoko, ntima ya kuyamba, ntima ya ngemba, ntima ya kusadisa, ntima ya kusansa. Yo ina mukanda ya Bingana kele kubinga beto na kubaka ya kieleka na luzingu na beto malungalala. Beto kuzinga luzingu ya malungalala. Luzingu ina ta kusadisa beto na kuvanda na kimuntu, na ngolo ya kuyamba banzenza. Mukanda kele kutuba nde banzenza ina ya mfumu nkento kele kuyamba, bo fweti kukwisa na nzala. Bo fweti kukwisa kufuluka ve. Bo fweti kukwisa na nzala sambu bo kudia ya kieleka madia ya ntomo. Bampangi batondama, kana beto mene kufuluka déjà na balulendo na beto, kana beto mene kufuluka déjà na bisakasaka na beto, kana beto mene kufuluka déjà na kinsumuki na beto, beto ta kuka ve na kuzwa malungalala kele kukatuka na Mfumu Nzambi. Yayi ta kusadisa beto na kudiatisa luzingu na beto na nzila ya makieleka. Kana muntu kele ti malungalala ve, yandi kele muntu ya nkatu. Kana muntu kele ti malungalala ve, yandi kele muntu ya mpamba. Kana yandi muntu kele ti malungalala ve, kele kimpumbulu. Bampangi batondama, kidimbu yayi to mbandu yayi ya mfumu nkento ya mukanda ya Bingana kele kunata beto na mukanda ya zole ya lumingu ya bubu, mukanda ya zole ya Santu Polo na bakristu ya bwala Efezo. Kuna na kati beto kele kumona nde mfumu nkento yayi malungalala kele monika mpi na mukanda yayi: Beno vanda bantu ya malungalala. Santu Polo kele kutuba yo na bantu ya Efezo: Beno kuvanda biyungu ve, beno kuvanda nkatu mayele ve, beno kuvanda kieleka bantu ya malungalala, bantu ya ntomo, bantu ya kikesa, bantu ya ngolo. Kana beno kele biyungu, nzila na beno kele kulauka malafu. Luzingu na beno kele luzingu ya mansoni, luzingu na beno kele luzingu ya bumolo. Bampangi batondama, Santu Polo kele kubambula kieleka mbundu. Santu Polo mpi kele kubambula beto mbundu na lumingu yayi ya 20 nde beto kuvanda ve bantu kele kulauka malafu. Beto vanda ve bantu kele na luzingu ya mansoni. Beto vanda ve bantu kele na luzingu ya bumolo. Kansi bantu kele ti luzingu ya nki? Ya malungalala. Luzingu ya malungalala ikele luzingu ina kele kunata bantu na luzingu ya makieleka, kuzingila makieleka, kusadila makieleka, ye kuvanda makieleka. Bampangi batondama, luzingu ya makieleka kele kusonga beto, kusadisa beto na kutala na ntwala, na kupona ya kieleka luzingu ya kele kupesa ntomo na kati ya bakristu, na kati ya bampangi. Kana beto mene kutala nsi Kongo, beto kudiyula na beto na beto, ye konso muntu kutala na mbundu na yandi, na ntima na yandi, kana luzingu na yandi kele kuvandaka luzingu ya malungalala, to luzingu ya bantu ya kulauka malafu. Konso muntu kutala, luzingu na yandi kele luzingu ya bumolo, to luzingu ya muntu ya kieleka. Luzingu na nge kele luzingu ya madesu ya bana, to luzingu ya makieleka, to luzingu malungalala. Sambu kana nge mene kupona malungalala na luzingu na nge, nge ta bwa ve na luzingu ya kimuyibi, na luzingu ya madesu ya bana, na luzingu ya bimpwaka, na luzingu ya bisalasala. Kansi nge ta pona luzingu ya makieleka. Bampangi batondama, na nsangu ya mbote ya bubu, Santu Yoane kele kusonga beto nki mutindu Yezu Kristu kele madia ya kieleka, madia ina mene kukatuka na zulu. Disongedila nde, ntima ya Nzambi kibeni, ikele Yezu Kristu, yayi kele kukisonga na beto, yayi kukwisaka samu na kusumba masumu na beto, yayi kukwisaka samu na kusadisa beto, yayi kwisaka samu na kupesa beto luzingu ya ntomo, luzingu ya mpa. Bampangi batondama, Yezu ikele madia ya kieleka, Yezu ikele malafu ya luzingu. Na mpila nde, yandi kele kukipesa konso kilumbu sambu na beto, nde beto kukatuka na luzingu ya kimpika, beto kukatuka na luzingu ya luvunu, ye beto kubaka luzingu ya makieleka. Kana beno dia nitu na mono, kana beno nwa menga na mono, beno tazwa luzingu ya kukonda nsuka. Beto tazwa luzingu ya kukonda nsuka nki mutindu? Kana beto kele kudia nitu ya Mfumu Yezu Kristu ve, kana beto kele kunwa menga na yandi ve, beto takuzwa luzingu ya kieleka nki mutindu? Bampangi batondama, kana beto kudia nitu ya Mwana na nzila ya mbundana, beto kele kuzwa luzingu ya mpa. Ikele luzingu ina na Yezu Kristu. Yezu Kristu akukuma nsimbulu ya luzingu na beto. Kana nge kele mukristu, kana Yezu Kristu kele nsimbulu ya luzingu na nge ve, wapi luzingu na nge? Kana nsimbulu ya luzingu na nge kele kaka mbongo? Kana nsimbulu ya luzingu na nge kele kaka mavwanga? Kana nsimbulu ya luzingu kele bumolo? Kana nsimbulu ya luzingu na nge kele kimuyibi? Kana nsimbulu ya luzingu na nge kele kunwa bamenga ya bantu? Kana nsimbulu ya luzingu na nge kele kubasisa bima ya mpamba mpamba? Bampangi batondama, ya beto kele bakristu, kana beto kele kutambula mbundana, yo kele kusadisa beto, ya beto kele kunwa menga ya Yezu Kristu, isongidila nde, beto mene kundima na kubumba muntu. Na mpila nde, bantu kufwa ve mpamba mpamba. Ya nge kele kunwa menga ya Yezu Kristu, bonso vinu yayi ya kieleka, nge takukuma muntu ya discipline, muntu ya mavwanga ve, muntu kele kubasisa bamenga ya bantu, ya bampangi na yandi ve, muntu kele kufwa bampangi na yandi ve samu na mbongo ve, muntu kele kufwa bampangi na samu na kimfumu ve, muntu kele kusala bisalasala ve. Ikele muntu ina kele kupona Yezu Kristu bonso nsimbulu na yandi, nsimbulu ya luzingu na yandi. Kana nge mene kupona Yezu Kristu bonso nsimbulu ya luzingu na nge, nti na nge ya luzingu takubwa ve. Sambu Yezu ikele ngolo. Yezu kele makieleka, Yezu kele dikunzi ina ya nene nene, kele kusimbisa nzo na beto ya kimpeve, nzo na beto ya luzingu ya bakristu. Yo ina bampangi batondama, lumingu yayi ya bubu kele kusadisa beto na kuvanda bantu ya malungalala. Kana beto kele bantu ya malungalala, beto takutambula na luzingu ya kitoko. Na luzingu ya kitoko, kele kunwa menga ya Yezu Kristu, kele kudia nitu na yandi, sambu yandi kele madia yayi kele kukatuka na zulu, takupesa beto ngolo ya kieleka, na kununga mpukumuna ya Satana, na kununga babima mpamba mpamba, na kuvanda kieleka mbandu, uto bumbangi yayi ya kieleka ya beto fwete kuta konso kilumbu na luzingu na beto, na kumwanga nsangu ya mbote, nsangu ya Yezu Kristu, ya Yezu Kristu kele madia ya kieleka. Bampangi, beto bika kudia bamadia ya kupola. Kana nge kele kudia madia ya kupola, nge tazwa luzingu ve, parce que nge tabela pulupulu. Luvunu ikele madia ya kupola. Kimuyibi kele madia ya kupola. Kigoigoi kele madia ya kupola. Bisalasala kele madia ya kupola. Nkatu kuwa kele madia ya kupola. Bamadia ya kupola kele mingi na ntoto. Bamadia ya kupola kele mingi na nsi Kongo. Bamadia ya kupola kele mingi na nsi Afrika. Beto bika kudia madia ya kupola, sambu yo takupesa beto pulupulu. Yezu Kristu kele madia ya ntomo. Yezu Kristu kele madia ina ya kieleka. Beto kudia yo, sambu yo takupesa beto sante ya kitoko, sante ina kele kudiatisa kieleka luzingu na beto, sante ina kele kubumba luzingu na beto bonso bakristu, na mpila nde, kimfumu ya Nzambi kuyala ya kieleka na kati na beto, na nzila ya malungalala. Yo ina bampangi bakristu, mono takupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi, na zina ya Tata, ti ya Mwana, ti ya Mpeve Santu. Amen. Lumingu ya mbote na beno yonso.